Tthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ paripuṇṇaṃ. Sādhu. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. ເອົາໄຕ້ທຽນໄປສິ ໄຕ້ທຽນພາມຸງຄຸນ Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkha sabbabhaya sabbarogavināsāya, parittaṃ brūtha maṅgalaṃ, sakkaccaṃ bhikkhuratanaṃ karoma. ຕຸສີໄຕ້ທຽນເດີ ນີ້ຕຸສີກຳລັງໄຕ້ທຽນ ຕຸສີ ຕຸສີ ເອົາຄ້ອງມາແດ່ ເອົາຄ້ອງມາຕີແດ່ ເອົາຄ້ອງ ຫາມຄ້ອງມາແດ່ນະ ເອົາມາຕີໃກ້ໆພີ້ ເອົາມາໃກ້ໆພີ້ ບໍ່ແມ່ນຄ້ອງນັ້ນ ພຸ້ນຄ້ອງໃຫຍ່ໆ ພຸ້ນຄ້ອງໃຫຍ່ໆ ພຸ້ນຄ້ອງກະຖິນເວີຍ ເອີ ຊິໄປຕີຄ້ອງກະຖິນອາຈານແດ່ນະ ໂອ ພຸ້ນ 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 ຫາມມາພີ້ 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 ບໍ່ແມ່ນ ຄ້ອງນັ້ນຂອງອາຈານ ເອີ ເອົາມາພີ້ ເອົາມາພີ້ ເອົາມາໃກ້ໆພີ້